พระเจ้าพากล่าวคำแล้วยังบ่ทันได้ใส่บาตร มีกำพังพระศาสนาบ่หลายอย่าง กล่าวคำบูชา กล่าวคำไหว้พระ กล่าวคำถวาย อาราธนา ศีล กล่าวคำถวายทาน ถวายแล้วเพิ่นก็ใส่บาตร ไปวัดทำบุญใส่บาตรนี่ แล้วพอท่านทำบุญเนี่ย ถวายท่านเจ้าทำบุญทุกคน จังใส่ให้ก็ได้ จังใส่บาตรก็ได้ พุทธาใส่บาตร เพราะมันเป็นของโยม มันเป็นของบุญ เอาของที่เป็นบุญทุกคนทำมา ไปวัดทำบุญใส่บาตรก็ให้เฮ็ดผลบุญแบบ แต่งตัวตรงๆ ยกมือขึ้นใส่ศีรษะ ยกมือขึ้นใส่หัว แต่งตัวตรงๆ วางมือซ้ายกดทับ มือขวาทับมือซ้าย ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากใส่ปาก แล้วนั่งทำบุญ ทำบุญไปที่ไหน นั่งเบิ่งลมเข้าลมออก บุญอยู่กับลม พระพุทธเจ้าเพิ่นไปตรัสรู้เพิ่นก็ดูลม อานาปานสติแปลว่าลม เฮาก็เฮ็ดนำพระพุทธเจ้า เบิ่งลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออก ให้เห็นลมชัดๆ ลมเข้าช้าๆ ลมออกช้าๆ ตั้งสติดีๆ เรียบร้อยว่าไปแล้ว ขอสติออกจากลมเข้าลมออกก็ฟังคำน้อย บางคนถือว่าขอบใจก็มาทำบุญ อาหารใจ ของแก้ใจ ของรักษาใจ ยารักษาใจ ใจเป็นตัวของเฮา กายเป็นของคุณพ่อคุณแม่นี่ ในตัวของเฮามีสองอย่าง หนึ่งรูปธรรม สองนามธรรม ภาษาบาลีเป็นเนี่ย รูปคือกายก้อนนี้ นามก็คือใจ รูป มองเห็นด้วยตาเนื้อ ส่วนนามธรรมคือใจบ่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อ ต้องใช้ตาในคือธรรมจักขุ ตาธรรมเนี่ย มันจะใช้ธูปใช้เทียน คือธูปคือเทียนคือหลอดไฟฟ้าราคาแพงปานใด บ่สามารถมองเห็นส่องหาใจได้ ดวงตะเวนเกิดขึ้นอีกพันดวงส่องหาใจบ่ได้นะ ต้องใช้ มีแนวเดียวที่ส่องเห็นได้คือธรรมะจักขุ ธรรมของพระพุทธเจ้า หรือคำว่าบุญไหม ถ้าส่องเบิ่งเมื่อกี้เห็นบ่จ๊ะ เห็นใจบ่จ๊ะ ใจคือผู้รู้ รู้ลมเข้าลมออกนะ รู้ร่างกายก็คือกัน แต่มันพบง่ายคือรู้ใจนี่ รู้ร่างกายมันเป็นภาระนี่ เมื่อเวลาได้สังขารมาแล้ว ภารา หะเว ปัญจักขันธา ขันธ์ห้าก้อนนี้เป็นภาระอันหนัก หนักหรือเบาก็ถามตัวเจ้าของมึงดู ถามใจมึงดู ใจคือผู้รู้ พุทธะคือผู้รู้ ถ้าธรรมะละเอียดเข้าไปแปลแล้ว ทุกคนมีพระพุทธเจ้า มีผู้รู้ แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นรู้บาป เพิ่นบ่เฮ็ดบาปนี่ก็เด้ นี่เฮารู้บาปตัวใดก็เฮ็ด เฮ็ดแต่บาปนี่ เป็นหยังล่ะบาป รักโลภ เฮ็ดจั่งใดคนสิฮัก เอา หาวิธีเลย เฮ็ดจั่งใดสิร่ำรวย ร่ำรวยมาแล้วก็มาแต่งให้คนหลง ให้เจ้าของก็หลง จึงได้เตือนบอกต่อคนเนี่ย หลงโง่งมแก่ เหลียวแลว่าคน รูปตนเหมือนผี ยินดีจริงใจ ภายในเหม็นหนัก หลงรักถูกกอด ตาบอดใจกล้า เป็นบ้าความรัก คือแค่นี้ ท่องแค่นี้ เบิ่งแค่นี้ก็พอแล้ว ไปฟังเทศน์หลวงพระไตรปิฎก คันบ่เห็นจุดนี้ก็บ่รู้จักว่าบาปคือหยัง พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้เรียนจบพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกนี่พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้ จั่งมาเขียนลงทีหลัง มาท่องทีหลังนี่ บ่เกิดขึ้นด้วยการท่องนี่ บัดธรรมของพระพุทธเจ้า เกิดขึ้นด้วยการปฏิบูชา ปฏิบัติ คือหลวงปู่พาเฮ็ดเมื่อกี้เห็นไหม มีความสุขกับกายบ่ เอาเบิ่งดู เบิ่งใส่กันเบิ่งดู กายมันเป็นของยาก เขานำโภชนาอาหาร เครื่องขบเครื่องฉัน เครื่องดู เครื่องกิน เครื่องตก เครื่องแต่ง เครื่องประดับประดา อันใดเป็นอยู่ อันนี้บ่แม่นสิ หามาแต่ใดก็มาตกมาแต่ง เบิ่งลูกเบิ่งหลานสมัยใหม่นี่ยังชัดเจนกว่าพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นเทศน์เป็นต้น สิ่งใดเป็นความจริง สิ่งนั้นเป็นธรรมของพระพุทธเจ้า ความจริงคือจิตใจของคน ไปหลง ร่างกายว่าตัวกูสิตน จั่งได้ตกแต่ง ได้ดัดแต่แปลง ได้แต่งหา เป็นคนหลงรักหลงชัง หลงแสวงหา ตกแต่งแล้วก็จะให้คนหอม เป็นหอมฮักตน เป็นต้น เกิดความฮักกัน หลงกัน ทะเลาะกัน หึงกัน หวงกัน ฆ่ากัน ฆ่ากัน ตีกัน ก็เพราะความหลงโง่หลงแก่ เพราะความหลงนั่น รักโลภโกรธหลง นะ เราเว้าหลายคำเด้ รักมาจากไส โลภมาจากไส โกรธมาจากไส หลงมาจากไส หลงเพราะความบ่รู้เท่า เพราะขาดการเบิ่งใจ จะสู้ให้เบิ่งใจหลายๆ มันบ่ได้ซื้อ ถึงบ่พากันเบิ่ง นับแต่เกิดมาเบิ่งใจกับเบิ่งกาย อันใดหลายกว่ากัน ถามเข้าไป ถามผู้ใดล่ะ ถามพระพุทธเจ้า ปัจจัตตัง รู้จำเพาะตน โดยเฉพาะวันศีลวันพระ วันพระพุทธเจ้าตกแต่งมาครบเฮือนบ่ล่ะ วันพระ หลวงปู่เคยว่าเข้าพรรษาแล้วให้มาทุกเฮือนเด้อ 12 มื้อเท่านั้นในพรรษา วันพระ วันธรรมดาหาอยู่หากิน เฮ็ดทำสร้างแปลง เฮ็ดไปเบิด เฮ็ดอันใดเบิดได้เบิด ที่คำว่าวันพระท่านน่ะ สิมาบ่ได้ แต่เฮือนดึงมาผู้หนึ่ง สิว่าได้ ว่าให้หยัง เจ้าไทยเจ้าพุทธ พระพุทธเห็นความสำคัญจุดนี้ นี่จึงเตือนออกพวกญาติโยม จึงแจ้งไว้ว่าวันพระ บ่ให้แจ้งไว้หลายจังซี่ ก็เชื่อให้เราจะว่าเนี่ย เจ้าไทยเจ้าพุทธ เขาว่าวัดบ่หลง ว่าเขาแนวอื่นไปเล่นแนวอื่น คือหลง คือไปได้เฮ็ดได้ เขามาหาความสุข ความบริสุทธิ์ ความสิรู้แจ้งเห็นจริงแห่งจิตใจของตนเอง ก็ถึงว่าเขามา เขามาแล้วก็จะไปคุยกันนี่ เคยเตือนแล้ว เพราะจะรับศีลแล้วก็เขาโมงของตนเอง มีผู้ใด มีกุฏิน้อยก็อยู่กุฏิน้อย บ่มีกุฏิน้อยก็อยู่นำโคนต้นไม้ ห้องงามๆ บ่มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้ ยังเป็นการเตือนใจหลายเด้อ เพราะต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นของสำคัญ มีแนวรักษาดี อยู่แล้วชาวบ้านชาวเมืองบ่กล้าตัด บ่กล้าทำลายตัว เพราะมีของศักดิ์สิทธิ์ เขาไปนั่งที่ก็ศักดิ์สิทธิ์ เทวดานิยมชมสรรเสริญ โอ้ย คนสิไปนั่ง คนสิไปนอน อยากอายเทวดาเนาะ จำเป็นก็ได้นอนอยู่นี่ นั่นเด้พระพุทธเจ้า แต่ก็เฮ็ดคือพระพุทธเจ้าแน่ บ่ได้โดนดอก วันพระหนึ่งก็บ่โดน แต่คราวเดียวก็ ไปกากฏอยู่หั่นนั่นน่ะ คราวเดียวก็แก้กันเลยน่ะ เบิ่งพระพุทธเจ้าเบิดมื้อ ท่องเบิ่งลมเข้าลมออกเบิดมื้อเท่ากัน ก็ได้บุญเป็นตัวนั่นที่ไปวัดทำบุญ มันบ่ไปเฮ็ดแนวนั้นน่ะ ไปวัดขี้ตั๋วเจ้าของ ไปวัดทำบาป ไปหาคุยกับกัน เว้าแต่เรื่องผู้นั้น เว้าแต่เรื่องผู้นี้ เว้าขวัญกัน ย่องย่อสรรเสริญกัน ติฉินนินทากัน สิเป็นไปวัดทำบุญบ่บัดนี้ โอ้ ถามแม่ บ่มีหิริ ความเจ็บกาย ความเจ็บปวดละอายต่อบาปต่อกรรมติ ตนเตือนตนไม่ได้ ใครเล่าจะเตือน นะ ก็สอนเจ้าของแม่ จะให้ผู้อื่นไปสอนนะ ธรรมของพระเจ้าผู้อื่นสอนให้พอดีเด้ ต้องเตือนตนเองเด้ ตนเตือนตนไม่ได้ ใครเล่าจะเตือน คนอื่นสอนให้เกิดโมโหไหม ภาษาบ้านเฮาไหม โตสอนโต เฮ็ดเอาจั่งใด นะ ก็ง่ายเท่านั้น มันเห็นนำพระพุทธเจ้า เวลาจะเป็นนิเทศน์เป็นมาแต่ไม่ว่าหลวงปู่ไปเทศน์ หลวงปู่ไปเทศน์ ไปเทศน์ เทศน์ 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 แต่เทศน์ถึงในวัดเนี่ย เทศน์แล้วบ่ไปเฮ็ดนำทำตามจะได้ประโยชน์ใด คือหิวข้าว หิวข้าว หิวข้าว อันหิวก็บ่กินข้าว ก็เลยหิวจนตาย แล้วนี่หิวบุญ หิวบุญ หิวบุญ บอกก็ได้บ่เฮ็ดเอา มันก็มีแต่หิวอยู่ซั่นแหล้ว สิได้หยังไปบัดนี้ ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ไปสู่โลกหน้าได้บุญบ่ ไปสู่โลกหน้า ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ไปสู่โลกหน้านี่บุญนี่ ถ้าไปนี่ คันบ่เป็นบุญก็บาป ปรโลกัสมิง บาปเป็นจั่งใด ไปเกิดเป็นคน คนทุกข์คนยาก คนพิกลพิการ เป็นบ้าเป็นใบ้ เป็นบอดเป็นหนวก เศรษฐีก็ลูกที่ เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ก็ไปบ่ได้ดอก เจ้าฟ้าเป็นพระมหากษัตริย์ก็ไปบ่ได้ เพราะตนเองบ่เฮ็ดบุญที่ เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เพื่อจะมาทำบุญซั่นนี้ ว่าจะมีแต่หลงเป็นตัวเป็นได้ร่างกายนั่น จึงได้บอกให้เตือนให้รู้เท่าไว้ ในตัวของเฮามีกายกับใจ ใจเป็นตัวของเฮา สังขารร่างกายของพ่อของแม่ ของบูดของเน่า ของเฒ่าของแก่ ทำเบิ่งตัวนี้เห็นตัวนี้ก็ฟ้าวเข้าวัดปฏิบัติ นั่งสมาธิภาวนา วันศีลวันพระ โอ้ย สิประมาทไปไสเนาะ หาก็หามาพอแฮงแล้ว บ่มีก็บ่ได้ไปนำจักอันจักอย่าง เขาใส่ปากให้ขึ้นกลับขึ้นมาอีกคือเก่า สิได้หยังซั่น นะ นอกจากบุญกับบาปอันนี้ เพราะฉะนั้นให้ยึดถือเอาไว้ เฮามาด้วยบุญ เฮาอยู่ด้วยบุญ เฮาก็กลับบ้านเก่าด้วยบุญ ด้วยอำนาจบุญกุศลของตนในลูกหลาน ญาติพี่น้อง พระเจ้าพระสงฆ์ได้เสียสละมาร่วมกันทำบุญกุศลใหญ่ แสดงออกถึงความปรองดองสมานสามัคคี เป็นน้ำใจอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นบุญกุศล ด้วยอำนาจบุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ จงมาร่วมกันจงปกป้องปกปักรักษาเอาตนในลูกหลานญาติพี่น้อง พระเจ้าพระสงฆ์ในที่นี้ขาว จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ เดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัย การงานสิ่งใดการเงินที่เราจะประกอบสิ่งทำคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียนนำคำสอนของพระพุทธเจ้า และจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรค ได้เห็นผล ได้เห็นสวรรค์ ได้เห็นพระนิพพาน ในปัจจุบันในชาตินี้เถิด สาธุ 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 ใจกรวดใจ ทรงใจ แผ่เมตตาทั้งใจเด้อ ต้องมากรวดน้ำ ไปกรวดน้ำใจ ก็ให้เอาน้ำทุกกรวด มื้อนี้มากรวดคนราคาแพง ให้น้ำใจจะบ่แพง แล้วก็จะไปถึงเป็นตัว พระเจ้าพระสงฆ์ ศึกษา พยายาม ระลึกในใจ ระลึกญาติพี่น้อง พ่อแม่ปู่ย่าตายาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวกข้าราชการทหารไป อยู่ไส อยู่ไสก็แผ่ให้พระเจ้านำแน่ เขามีได้ เขาแผ่ไปก็ได้รับ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา